Ka jimajtsïni japanika, újchimakuarhu juísïreka, ka ampe ka ji, ínteni pákua mínusï k'irhisï. Juchasï jámasï jiniasï pakisï. Ka no xáka sáni ísï ka, uíparhitini kámsïrasti. Ka ima újchi ka xáni uísï ka, ka ji sápakua anapu. Enka ísï papa sánteru miárempkia. Te xáka jurhani. Máski ma nóma uáp'ani kámasti ampe nana Chucha. No, ampe, no ma. Tata Julio jinkuni. Tata Julio, nóma kámasti. Ka ima maneri téraskia. Ima uáp'eskia. Oh, ima uáp'e. Tata Petuel. Ka iásï nati kurhankuarhiskia para niárani asï. Yo no le digo, ima kuechpastaka. Ima no dexi, jarhaska ka ji sobrino de Leandro. Jo, ima inde José Damián. Yánsï ima niáraskia. Ari ima, ari ima. Ni no para ni, ya que nani, kapakuari ya. Ya por irse, jamás. Conocido que no, 94 años. Na, naxani, 94 jatiriskia. Mira bien y está consciente de que... Nochka, nochka, xunxerkani jimesï xanharapunguani seramenku. Oh, xanharapunguani. Jamás que ha hecho. Pórsate, no te saca ya dice pitana, no andi. Corúnguaru, Corúnguaru arhinheni, nóteru, pero útasï teru jarhasï. Jinirasï, jinirasï, ¿cómo que? Jamás que ya. Jamás que dice. Bueno, ya no. Oh, imaksï xúani pues. No, primero que... Pero sólkuchka ya Petunia, Tata Leandro, Tata Chandini. Tata Pedro, Mama Estela, Mama Chucha. Nana Chucha. Tata Julio. Tata Julio. Tata Cosmo. Tata Leandro. Mamá Paula. Tata Cosmo. Mamá Chamichas. Bueno. Oye, esto, papá, te gusta, papá, no. Sí, yo no con las cosas de aquí, se van a olvidar. Ni me acuerdo de que ni cuesta. Papá, no. Bueno.